Velte han ngaihtuah tur chuan vawiin ni ang hi awm thei ang tih pawha rin harsa a ni a. Amaherawhchu Pathianin kawng a buatsaih chho zel a. Vawiinah hian Bru Baptist Church chu tha takin chanchin tha avangin tihian buatsaih theihin a awm a. Tichuanin hei office a hmingin helaiah an hotuten ruahmanna min siam sak a, kan headquarter tur tak hi chu Damparengpui a ni a. Amaherawhchu Mizoram pumpui huapa hma an lak dan tur kan ngaihtuah hian. Helaiah kum hnih khat hi chu helai atang hian hma la rih phawt mai a tih kha kan ngaihtuahna a ni a. Tin sawtah an ti dawn pawh ni ila building engmah kan la nei lo a, office building tur te pawh. Chuvang chuan helai atanga hma lak kha a remchanna kawng tam tak a awm a. Chuvang chuan DC Administrative Committee leh kan hotuten rem tiin tha takin a ruat a, helaiah an han awm ve thei dawn a, kum hnih khat chu a awm hle a, vawiin niah hian lo kal khawm zawng zawng te chungah leh BCM Hruaitute chungah hian lawmthu ka sawi duh a. Kan hei khua te chhia a, sawm zau te pawh kan han duh viau laiin thil rawn kalna te kha a buaithlak bawk si a. Chuvang chuan simple takin i hmang zel kan ti a. Tichuanin kan Bru zinga thawktu pensioner te leh helaia office-a kan hotu te, kan staff te leh assembly palai te, local te leh keimahni Bru-ah pawh hei Bru pastor tur pahnih an rawn tel thei bawk a, lawmawm hle ka hria a, lo kal zawng zawng te chungah Pathian Kohhran Bru Christian chairin lawmthu a sawi a ni. Kan program hi ka sawi duh a. Tin, thusawi ka ti a, kan General Secretary Doctor K. Thuzava hian neih sak ang a, niah hian kan Bru Baptist Church forerunner tih mai lo hmasa ho Kan han din vel te khan a han buaipui nasa viau a, buai ni a takin a zia chhun chhung ngeiin he thil kha han ti. Chanchin Tha Mathai ziak bung 28 chang 18-ah chuan atang chuan tihian kan chhiar chuan kan hmu a. Tichuan, Isua chu an hnenah a lo kal a, an hnenah chuan a bia a, lei leh van thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Tia a Bru te hnena chanchin tha a thlen rual rual ka ngaihtuah lo Bru te hi chu Pathianin BCM hnenah a tir a, chanchin tha la hre lote hnena hril darh turin. Tiang chuan vawiin niah chu chu BCM thahnem ngaihna avangin kan hnenah chanchin tha chu a lo thleng a. Lal Isuan lei leh van thuneihna zawng zawng an hnena a pek, BCM hnena a pek chhawn. BCM ina chu thuneihna Lal Isua ina a tirh chhuah chu thu awih takin Bru zingah, Bru ka tam zingah chanchin tha sak kum 1939 atangin an hrilh a, vawiin niah keini Bru te pawhin chu chu hriain hetiang hianin kan han awm chho thei hi thil lawmawm tak a ni a, chuvang chuanin Chanchin tha avangin heng thil hi kan nei a ni tih hi a chiang em em in ka hria a. Hei Zuian vawiin chu helai kan office tanna kha kan nei dawn a, thei chuan a tia hei Kuchhinga te, Ringawia te, Lungtana te nen khanin sawm a ni e. Lo tel thei ang chu kan ti a. Chuan engemaw hi Pawlte hian min la tel ve zel zawng a nih hi an ti a, ka ni e. Tel ve awm reng pawh kan nia lo, ka ti a. Chu hnu deuhah khanin a hun serh i rawn hmang turin kan ti che a, tiin a rawn hrilh ve ta a. Chuanin Kan han inbuatsaih ve deuh a, mahse tawngtaina hun hi ka hman tur a ni deuh maiin ka hria a. Amaherawhchu ka tawngtai hmain thil tlem sawi ka thain ka hria, kan sawi ang a. Hla te pawh ka rilruah a lo awm a. Pathian thil rel dan che em tih te kha turin chu. Ka rilruin lo lang nghal a kan sa a tin Bible chang pawh lo lang nghal a. Ka Isuan ka riltu atan chuan engkim tih thei a ni tih. Naupang ramhuai man paina mang an zia hrilh a, i theih chuan tih sak tawh ti a. Thei chuan a maw, ringtu tan chuan engkim tih theih a ni tih kha hrilh lo lang a. Hei, sangkha zakua 39 kha Serkawn-a sikul ka luh tan kum a ni a. Kan Tuikuk takah tirhkoh kan ti a, hmasa ber Kaw leh Siama te pawh khan hmel ka hmu ve a. Siama phei chu hnu khan Lunglei khuan damdawi dawr te siam a, ka hmu tho thin a, hmu tha pawhin ka la hmu thei a, Kaw erawh chu a mitthla ka hmu thiam tawh lo va. Tichuan a hnua rawn zuitute Tirhkoh leh Tirhkoh Luka te kha chu ka thawhpui chho va, hnua lo kal te ka thawhpui te ni chho va. Hei, KPM Secretary-ah kan tang a, ram chhung Mission Station ho zawng zawng kha Pastor Sanga nen khan a chhuak vek kan ti a, chu chu kein chawlhkar nga kan fang a, inchak mai ri lam pawh hi kan ram buai hnu kha kan fang a. Sipai hote min man a, tih khan hun kan hmang chho a. Vawiin hun lawmawm tak mai hi kan thleng ve thei a. Zuiin min sawm lai pawh khan thei ve ngei min lam a ni a, ti khan ka ti a, ka rilruin ka lo tel thei hi lawmawm ka ti hle a. I rilruah Tunah hian hei devotion kan tih zir in a theih a ni tih rilru hi kan kut chuangin thil hi a theih zel a ni tih hi Pathian tanpuiin a theih ang kan ti thei ang tih hi Bru Baptist Church pawh hian a thuvawn, a thupui ni tur hle hle khan ka hria a, hei Tripura kan han thawk a, ringtute zingah zirna sikul te an nei lo va, Bengali school a awm a, ka duh mawi lo va, sikul din an han ti a, chuan sikul te kan han din a, high school din sak an ti a, theih dawn em ni kan ti a, mahse BKP ho in bul kan han tum ang an ti a. A lo thei a, institution tha tak a lo thei a, kan nei ta a. Eng bawkin hei kan Bible School, Jubilee Bible School te pawh kha upgrade an college-ah an han ti a, missionary training hi a pawimawh ber e, Missionary Training Institute tih phawt an han ti a, an han ti a college-ah. Hei college hi engtin nge i tha nga tih kha zirlai a awm a, chuan kan mithiamte Doctor Khuma te, hei Doctor Zara te hi an phei dan tur han ruahman rawh ka ti a, mahse a theih loh dan turin an rawn chhuah deuh zek a, tihah chuan mahse Pathian tanpui a ni. A lo thei a, college. Lehkha zirna college tha tak te kan nei ta a awm mai a. Hei group te hi tirah Zosap hmasa te an lo kal a, lehkha chhiar an han zirtir dawn a. Ka pu, keini chuan kan thei lovang, in buka zawng ang mai ka nia, tiang chu kan thiam ve lovang a ti a. Mahse tunah chuan he ram pumah ziak leh chhiar a, sang ber kan nih bawkin kan nihna kan lo ni thei ta tlat a, Pathian hian a ti thei a ni tih hi a chiang a. Hei Bru Baptist Kohhran lo nate pawh hi chhungte kan ngaihtuah lai khan then Assembly thenkhat phei kha chuan a tih chi lovang ten a ti a, theih ten an ring chiah lo va, mahse a theih dawn a, hei hi Pathian ropuina turin a lo lang zel tih a ring tlat a, tih chu Rozuia pawh Pathian tanpuiin ani pawh hei a ti chho zel a, a thei chho zel a, tunah hian. LCS-a zirtirtu te pawh kan nei a, pastor te pawh kan nei tawh a, Pathianin a nen a, Mizote Reclaimable Sovereignty a ti a, hnathawh sen siam that theih loh a tih te Pathianin hnathawh sen tha a ti. Tun ho te pawh keini Mizote pawhin Pathian siam theih loh te kan han ti ve khawp ang thin a, kan ti leh kan ti fo ang. Mahse, Pathianin a siam theih ve meuh mai a ni tih kan hmu zel a ni. Chu chu tawngtai hmain theuh theuh kan sawi dawn zet a ni. Tawngtai. Kan Pathian leh kan Pa duh tak vana mi, chutiang hun lawmawm tak mai leh pawimawh tak mai lai Mizoram Baptist Kohhran history-a pawimawh tak, kum sei pawha an la hriat reng tur hun pawimawh tunah hian kan hmang a. Helaia kan hotute leh laia Bru Baptist Kohhran lo ding thara kan hotute leh, tin, kal tawha Bru hnam zinga kan missionary-te, hotute pawh helaiah hian an tel. Hei, kei pawh hetiang hun hmang theia ka awm hi ka lawm hle a. Saini hnenah lawm thu kan sawi a, i thil rel dan hi kan hriat phak rual a ni lo va. Lalpa, i khawvelah hian ram din zel a, ram chu lo ngheta lo zau zel tur a ni. Tichuan chu i ram dinnaah chuan keini pawh a ni ang tiin min hmang ve duh a. Lalpa, i hun atan nangin min ko a, min pawhsain min hmang mek hlawm a. Lalpa, i khawngaih rawngbawl hna min pek vang te pawh hian kan lawm em em a, lawm thu kan hrilh che a ni. Tichuan hei, tun hma huna kan lo thlir phak chiah loh, hun thar hun tha hmangin hun her chhuak a, hei, Bru Baptist Kohhran mahni kea ding a, mahni inenkawl a, i Chanchin Tha pawh puang darh turin Lalpa, a lo ding ta hi. Tunah hianin a bul tanna hmun hrang hrangah kan nei tawh a, Lalpa, chulaiah office leh bul tanna an lo nei leh ta a ni. Tichuan hei, an rawn inei vel ruatin kan hria a, Rev. Zupuama pawh hei Executive Secretary Pastor deuh kan mawhphurhna, Ka Pa, min nghat a. Chu mawhphurhna chu phur thei turin chakna te, hriselna te, hlimna te pe a ngai a, tan pawh kan dil sak a. Chhungkua pawh heng rawngbawlna hian hmang thei tura i tanpui kan duh a, kan dil a. Tichuan, sorkar vengin Assembly te nei turin buatsaih mek a ni a, chuan hlabu te pawh an buatsaih a, buatsaih mek a nih hnuah chuan Assembly neihna tur hmun an duh ang panin hmun dang te pawh an kal dawn a ni. Engkim hria i hnenah pawh kan rawn thlen tawh a, heng thinte hi ni. Tunlai khua a tha lo hle a, inkarah kalkawng harsa pawh member-te tha taka an kal a, helaiah he Assembly hmasa ber hi fel tak leh puitling taka an va hawn ngei kan duh a, i hnenah pawh kan rawn dil a ni. Tichuan hei, Mizoram hmun hrang hrangah chhim leh hmar leh hmun lai velah te Mizoram chhungah an awm a, Damparengpui an hmunpui tur a ni a, laiah Inusih leh Rinhmun te tih pawimawh tur te a ni a. Henga awm zawng zawng te leh rawngbawltu tur Pastor lak ṭan tur reng te pawh kan ngaih hian kan ṭawngṭai sak a ni. Chuan i ropuina tur leh i ram zauna tur lo ni zel se tih kan duh a, Bru Baptist Church hi Bru hnam te, Mizoram chhung leh ram pawna awm te pawh kan hlu. Kan la hruai khawm vektu. Sa leh thlarau lamah pawh malsawmna i pek, i hmanrua an nih ngei theih nan kan dil bawk a ni. Kan dilna tam takin a tling a ... tir a, sual te, famkim lohna lo ngaidam la. Chhandamtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chuan hei puite Brother Siampuia te hei Bru lama hun rei tak lo thawk a rin tawh ṭhin Lianchhinga te leh midang kan awm a, Pu Lianbika pawh hun chen chu zak zak a. Khailo te nena BBC office kan han ṭan thei hi lawmawm ka ti hle a. Kawltein ka sawi ang a, Bru chanchin hi Zoroman BD level-ah khan a ziak a, chhiar ka chhiar a, interesting ka ti viau a. Mahse ka hriat dan level kha a lo la tawk lo hle a, mi ziak chhiar kha a ri deuh mai mai a. An zinga kan thawhna te, tin hma lo sawn zel dan te an han thlir nual a. Chumi hnuin Bru sakhua tih hrim hrim hi Doctor Tlani hian a ziak a, a ziak lai khan eng eng emaw kha ka enpui a, a English te leh a methodology reng reng te kha a thlir nual a. Tun hnaia hetia kan han buaipui chhoh hianin Bru te leh Bodo te, Rabha te, heng ang hi hnam khat vek kan lo ni a ni tih kha ka hre tlai khawhnu leh chiang leh zual ta deuh a. Tin, anmahni pawh hi an han awm ho hian chuanin an ṭawng kha a lo hrang lutuk lo va, chuvangin hemi North East India-ah hianin Garo pawh an tel. Nia, Garo pawh an tel fo mai. Hnam lian deuh mai intel khawm hmun hrang hranga hetia darh sak a ho khan ni a. Mizorama Bru kan han tih tak te hi khami siper pakhat hnama kha an ni a. Hei, anmahniah hian beiseina thui tak ka nei a, Mizovin kan a tir lama kan lo thawhna tawh aṭanga kan thlir dan te, anmahni self understanding hrim hrim, Bru Pathian siam theih loh, Tuikuk Pathian siam theih loh tih ang te kha kha a lo danglam ta hle a ni, hun kal zelah hian tih min hmuh chhuah tir riau a. Damparengpuia ka kal hmasak in, tun hnaia Bru BBC hawnga kan kal ni lo kha ah khanin zirlai ho kha ka rin ai khan an hmel ṭha riau mai a. Awi, va mak em, ka beisei van ang lo em. Putunga sih lama kan Bru ho ai chuan an hmel ṭha deuh a ka ti a. Tin tun hnaia May ni 20-a kan kal leh pawh khan chu chu ka observation bawk a ni. Mizo sikul tam taka ka kal a zirlai ho ka hmuh aiin an hmel ka hmu fel fai tlat mai a, lawmawm ka ti a. Tin, Bru zinga rei tak lo thawk tawh ṭhen kan missionary te kan zawh hianin an intelligence a hi a chhe miah lo, thil an zir ṭha riau a ni, lehkha an thiam thei tih positive comment ṭha tak tak te kan hmu a, lawmawm ka ti a. Chu chu khawvel tharin a rawn hrin chhuah chhoh zel niin ka hria a. Chutiang ang mit chuanin kum 10 kal ta chuan a thlir theih loh hrim hrim a, tin kan hmuh dan pawh a ni lo va, vawiinia chuan lo danglam ta hle. An hmel, an hawiher, an ṭawngkam chhuak, an intelligent hrim hrim a pawh danglam ta hle in ka hria a. Hei, Pu Chhinga ten ka aiin sawi tur an ngah zawkin ka ring a. Tichuan, tunah hian BBC hi kan din tum em em pawh a niin ka hre lo va, Pathianin hriat loh lam aṭangin a rawn thawk niin kan hria a. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran khanin hetiang ang hi an lo promise tawh a, mahse, a taka chanpui kha an thei ta chiah lo va. A taka chanpui an han theih loh khan an lo sawi ri tam tawh si a, a spirit a khan nung tlat mai a. Chuvangin, Chhimtuipui district kan tih ṭhin bial, Lairam district hnuaia Bru ho zingah a chak ang reng viau a. Tichuan Saibawh te, Darlam tlang te kha an lo chhuak ta a. Bru Christian Association an han inti phawt a. Khatiang anga ṭai ṭang taka an kal leh kha, hlauhthawnna lian tak kan nei a. Chuvangin a huikhawm hna hi thawk zawk ila, tih te kan ngaihtuah a. Chutih lai chuan kan huphurh ve tho va. Bru Mission Phase 2 kan ti ang a, nangmahni ṭawngin Pathianin bia ang a, literature kan develop ang a, tichuan, a sawnna kawngah te pawh ke kan pen ho ang a, a ṭhang chu mawle kan ti a. Khatiang anga vawi engemaw zat inbiakna kan neih hnu pawh khanin, an upa kha lama an rilru kal deuh tam tak khanin, a, ka pu, mission hi chu kan ni rei tawh em mai a, kohhran nih ve tawh hi kan duh a ni. Bru te hi Mawi kawngkhar bula zeng kal thei lo ang kha kan ni a, keimahni ke a din ve tawh hi a ṭha kan hria an ti fo mai a. Missiologically in a dik pawhin kan hriatpui a, tichuanin kha, engti tak te kha kan chhem nung ta zel a, tun ang hun khi a rawn thleng a. Kan tih nun chiah pawh hi niin ka hre tak tak lo va, ka han chhut chhil leh hrim hianin, a rilru han tinungtu leh rawn chhem alh zeltu a kha, kan hriat loh hlanin Pathian Thlarau Thianghlimin a thawk zel niin ka hria a. Tin, hmun tina kan kalnaah hian, ka beisei aiin BBC hian shape, a ruang am a rawn din ṭha chho zel dawn niin ka ring a. Tichuan, report chiang kuang zawkin Zuia hnen aṭang te pawhin an hria ang a. Baptist Kohhranin kum 70 Bru zingah hna kan thawk tawh a. Amaherawhchu evangelism a complete thak nga ti mai ang. Za a za deuh thaw Kristian an lo ni tawh a. Chumi kan han thlen meuh chuanin tam takin Baptist Kohhran hi min lo chhuahsan leh tawh a. Kan han zir lai khanin kan conclusion berah khan chuanin za a 29 vel chauh hi Zoram Baptist Kohhran hian kan chang leh tawh zawk a ni awm ang e kan ti a. Amaherawhchu tunah hian tam tak an lo kir a. Sangli dawn nia inngaia kha, tunah hianin sing kan thleng dawn tawh mai awm ang e, Maising Para mi nen chuan tih te kan ngaihtuah ta a. Rilrua thil lian ber chu tuna Pu Hminga rawn sawi chhuah zawk ang khan, anmahni ke in ding sela, anmahni in ro in rel sela, anmahni in enkawl sela, anmahni in chanchin ṭha hril sela. Self, three self movement an ti ṭhin a, mission history ah hianin self governing, self propagating, self supporting church hi kohhran puitling a ni kan ti ṭhin a. Chu chu mission objective pawh a ni kan ti a. Kum 70 kan han thawh a, a platinum jubilee kan han lawm hian chutiang ang ni tur chuanin Pathian Thlarauin min buatsaih sak a ni. Tichuan vawiin hi humble, small beginning a ni leh tho mai, administrative tih chuan. Amaherawhchu hei hi ṭhang lian zel turin kan beisei bawk a, kan ṭawngṭaina a ni bawk a. Tichuan he kohhran a hi Pathian hmanrua, Pathian ram zauna hmanrua a nih ngei kan beisei a. Hmun hrang hrang kalna, kawng hrang hrangin min zawt ṭhin a, political implication a nei mai lo vang maw tih te, tin Mizo hnam disintegration thlentu mai a ni lo vang maw tih te, khatiang ang ngaihtuahna kha tam tak a awm ve tho mai. Amaherawhchu, chu chu kan tum a ni lo va, kan tum erawh chu Pathian ram zauna hmanrua, Pathian kohhran puitling tak a lo din a kha a ni. Chutiang lamah Pathian Thlarau Thianghlimin min hruai ang a, tin chu chuanin Bru te tan a hnam anga inpumkhatna te, tin hmasawnna kawngah te pawh a hruai thei tho. Worker 24 an lo kal a, tichuan keini hi kei leh enga mi AICS enga kha nge ni aw, heta hi meeting ve sela, hei Lalengriana Meska a ni a, AICS aṭangin BD nikum khan a chhuak a. Tihianin tuna tak chu Naisingpara, aw hma chuan Bunghmun, sawmi hma Bunghmun lamah sawn a awm a. Chuan AICS aṭang BD chhuak a, hei hi coordinator cum pastor angin Putlungasia huan a awm dawn a ni. Putlungasia bial nghal ang a, chuan coordinator, area coordinator kha a ni. Kan inkhawmpui a motor ka hman loh hi chu bial fan nan vawi khat mah motor ka hmang lo va, ke hlirin Ramzo tlang aṭanga Luisai ka chhuak ka ni a, ṭhin a na. Tuna in dinhmun hi nuam ka ti. A nuam tawh viau va, ka lawmpui khawp mai che. Kum 20 chhung khan in BCM office ah hian kei aia ke a kal tam an awm thei hauh lo a ni. Ka kal tam ber a ni. Nuam ka ti a, Pathianin tha chak tak min pe a, ka fel lo fel chu. Amaherawhchu ka naute tuna lo awm hi ka chah nawn leh duh a. Retheihna, tlawmna aṭangin kohhran ding ṭhin a, thatchhe suh tih chauh hi, thatchhiat hi Setan a hnathawh a ni. Chu chu taima tlat hi chuanin engpawh hi tin kan tum hi ruh sela, tihhlawhtlin kan duh hi chu a tawp ṭhen huamin kan kal zel tur a ni tih hi kan sawi leh duh, ni mai selangin sawi tur kan ngah hle mai. Mahse, hei, dar 12 a lo ri tawh a, ka sawi tam lo mai ang, mahni a hun ṭha tak pastor tur te ho zingah ka sawi tawh a. Vawiina helai kan kohhran office a thawktu zawng zawng te pawh hi ka lawmpui che u. In nuam viau tawh a ni, in office a van erawh hi chu a rei lem hlei lo va, in thawk, in office a van hi a rei vak lo va. Chuvangin, tunhma keini ho kai man nen chuan a inang lo hle. In taimak phawt chuan Pathian ram chu a zau zel ang tih kha ka beisei a ni. Aw, sawi ve la kha min ti sa deuh a. Mahse, kei zawng a tul dan a zir ve rawh se, sawi kher tur pawn min ngai chuang lo la kan ti a, mahse, kha ding kan awm ta lem lo va. Ṭawngṭai hmain thil pahnih khat lek a ni leh kan sawi ve ang a. Hei Pathian thu aṭangin ka rilru a tithar ve em em chu. Hetia PhD te kan han zir ve leh hnuah, keimahni subject lam aṭanga kan han zirna eng aṭang te pawhin a ni zel a. Lal Isua thupek ropuiah hian, hnam tina mi zirtirah te siam rawh u a tih hi a ril riau mai a, zuk hriat tharna kha ka nei a. Hnam tin tih laiah kha Lal Isua hian khawvel hnam zawng zawng hi a lo hmangaih a. Amah tur hian a lo duh em mai kha a lo ni a. Thupuanah pawh khan, Johana khan, mipui sang tam tak, chhiar sen rual loh. Hnam tina mi, hnam tina mi, ṭawng tina mi, Pathian Beram No hmaa ding ka hmu a ti a. Chuvangin Lal Isua hianin tumah hi ngaih awm lo va. Hnam tin aṭanga, chi tin aṭanga amah fak a, chibai buk tur hi a zawng a ni tih hi, a thupek ropui aṭang te pawh khan, Johana inlarna hmuhna aṭang te pawh hian a lo chiang viau a ni tih te kha min ngaihtuah tir a. Hei, BCM hi tunah hian hnam 20 vel zingah hma kan la ve mek a, kan la zau zel turah ka ngai a. India ramah ngawt pawh hnam tam tak chanchin ṭha la dawng lo an awm a, khang kha Pathian hruaina hnuaiah kan la hmachhawn zel tur an ni ang tih pawh ka ring a. Tin, khulaia Bangalore a kan zu awm chhunga kan hotupa thusawi pakhat ka benga chang ve reng chu, a thusawi pakhatah chuan, everyone bears the image of God a ti a, hei hi a chang thlanah Pathian anpuia siam kan ni, mihring hi. Hei aṭang khan an bei a, tute pawh mai hi Pathian anpuia siam kan ni. Hnam hnuaihnung pawh kan awm lo. Mitin mai hian eng emaw ti kawng tal chuan Pathian anna kan nei vek a ni. Kan in respect tur a ni a, kan in ngai pawimawh tur a ni a, kan in zah tur a ni, tih kha an sawi kha ka rilruah hian a awm reng ṭhin a. Chungte chu vawiinah hian kan sawi rih mai mai duh a, ṭawngṭai hmain. Ṭhenkhat hnam vannei deuh te, vanduai deuh te erawh chu a awm thei a, amaherawhchu Pathian hmaah chuan, Pathian mithmuhah a anpuia siam ṭheuh kan ni tih lai kha a ropui riauin ka hria a, ka rilruah hian a awm ve reng ṭhin a. Chu te chu ṭawngṭai hmain kan ti ru ve zawk a ni e. A nih leh, ṭawngṭai aw. Lalpa, min hmangaihtu, vawiin niah hian mi zawng zawng hi angkhatin min hmangaih a, mi zawng zawng tan i nun i pe a ni tih pawh a tharin kan lo hriat leh tak avangin i hming fakin awm rawh se. Lalpa, BCM te hi nangin i din a ni a, i kaihruai ṭhin a. Lalpa, kawng hrang hranga rawngbawlna hma kan lakna te pawh hi nangma kaihhruaina hnuaiah tiang hian a la kal zel a. Lalpa, Bru ho zinga a bik taka rawng kan bawlna chungchang thu te hi kan han ngaihtuah nawn leh ṭhin hian, Lalpa, i hnathawh hi a ropui em em a, hetiang anga hnam pakhat, Lalpa, chanchin ṭha la dawng ve lo te hnenah chanchin ṭha min feh chhuah tir a, an zingah kan thawk a, Mizoram chhung Bru zawng zawng Kristian an lo ni ta mai te hi, Lalpa, BCM kal tlanga i hnathawh a ni tih kan hria a, lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Lalpa, hetiang a lo nih theihna tura nangin i hmanrua te, BCM hnuaia thawktute pawh vawiin niah hian kan rilruah an lo lang uar uar a. Lalpa, inpe takin, Lalpa, heng kan unaute hian nangmah an lo hriat ve ngei theihna turin, kawng mumal awm lohna te pawh anmahni panin an lo feh chhuak a, thosi karah, Lalpa, hmun kilkhawr zawk leh thlen mai pawh harsa tak tak hmunah te, hmun hrisel lo tak takah te, Lalpa, lo feh chhuakin nangma chanchin ṭha vangin ṭhenkhat te chuan an nupui fanau te pawh, Lalpa, an chân phah a. Chutiang chuan an ṭhat lai hun zawng zawng te kan unaute hian I chhandamna chanchin ṭha an lo hriat ve ngei theihna tura an hmalak tawhna te vawiin niah kan rilruah, Lalpa, lo lang a ni. Chung zawng zawng te vang pawh chuan, Lalpa, lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa, nangin hei, a hun tak zelah nangin ro i rel a, BCM pawh i kaihruai zel a, Lalpa, BBC din a lo ni a, Executive Secretary Office te hial vawiin hetianga hawn a lo ni ta te hi, Lalpa, nangma hnathawh a ni, i hming kan fak a, lawmthu kan hrilh a che. Vawiin niah hian, Lalpa, nangin he kan hmalak zelna turah hian min kaihruai la, finna te, remhriatna te min pe zel la, Lalpa, thawktu tur pastor leh, Lalpa, he kohhran enkawlna kawnga full time-a a bik taka inhmang tur zawng zawng te pawhin inpekna thuk tak nen, Lalpa, BBC hi a lo puitlin chhuah zel theihna tura an thawh theihna turin i ṭanpuina te kan rawn dilsak e. A bik takin Bru ho zingah hian i ram a lo zau zel a, a lo ngheh a, a lo lan fiah deuh deuh theihna turin, Lalpa, BBC hi hmanrua, hmanraw ṭangkai taka min hmansak turin i hnen kan rawn hlan ngei e. Nangin khawngaih takin kan hma hruai zel la, Lalpa, harsatna kawng hrang hrang te pawh a awm thei a ni. Chung te chu, Lalpa, min hruai tlang la, i thiltihtheihnain, Lalpa, BBC hi hruai zel ang che. Isua Krista hmingin ka ti e. Amen.